Baik, hadirin penonton yang kami hormati, selamat datang di Stadion Klabat Manado dalam pertandingan babak final memperebutkan juara 1 kompetisi Liga 3 PSSI Sulawesi Utara tahun 2021. Yang akan bermain Tahuna FC berhadapan dengan Persmin Minahasa. Selanjutnya kami akan membacakan daftar susunan pemain dari kedua tim. Kami dahului dengan Persmin Minahasa. Persmin Minahasa menurunkan pemain sebagai berikut. Nomor punggung 33, Immanuel Maesa Lumanauw. Nomor punggung 4, Muhammad Rizal Basas. Nomor punggung 21, Adrian Daud. Nomor punggung 15, Jeffrey Adrianus Mamanua. Nomor punggung 2, Juan Giovanni Makantung. Nomor punggung 10, Brian Konda. Nomor punggung 8, Sahrul Ramdan Muais. Nomor punggung 18, Giovanni Valentino Sumala merangkap sebagai kapten kesebelasan. Nomor punggung 23, Fikram Sudirman. Nomor punggung 12, Muhammad Saiful Kiki. Dan nomor punggung 9, Andika Rohansa M. Mokan. Persmin menurunkan pemain pengganti sebagai berikut. Nomor punggung 1, Nick Efraim Okota. 99, Savio Yosua Sepang. Nomor punggung 3, Nicholas T. Runtukahu. Nomor punggung 7, Renaldi Bella. Nomor punggung 19, Dikelken Gerando Maniki. Nomor punggung 20, Andika Eka Prasetyo. Nomor punggung 17, Muhammad Aranda Makalalang. Nomor punggung 13, Maldini Julio Bauki. Nomor punggung 13, Alfian Larinau. Dan nomor punggung 6, Chandra Adiguna. Dengan official team, Acin Marsauli, manajer tim, Rudi Manuke, pelatih kepala, Jandri Pitoy, pelatih kiper, Edwin Umbas, asisten pelatih, Edwin Tandimawa, asisten pelatih, Adrianus Nelwan, medis, dan Marcel Kera, kitman. Selanjutnya, Tahuna FC menurunkan pemain sebagai berikut. Nomor punggung 45 sebagai penjaga gawang, Vini Dano. Nomor punggung 17, Didi Sasela merangkap kapten kesebelasan. Nomor punggung 25, Rizky Mokoagow. Nomor punggung 12, Rian Niol. Nomor punggung 24, Randy Gagola. Nomor punggung 16, Ilham Sita. Nomor punggung 17, Yehezkiel Supit. Maksud kami nomor punggung 27, Yehezkiel Supit. Nomor punggung 26, Mario Samalang. Nomor punggung 77, Antonio Odibala. Nomor punggung 28, Gusnaldi Hapendatu. Dan nomor 7, Jeffrey Lambung Dito. Tahuna FC menurunkan pemain pengganti sebagai berikut. 69 sebagai penjaga gawang, Dejan Serede. Nomor punggung 3, Vigo Pondaa. Nomor punggung 13, Hatuo. Nomor punggung 8, Novanto Tatamang. Nomor punggung 22, Laude Asri. Nomor punggung 21, Adityo Idris. Nomor punggung 11, Rai Martin. Nomor punggung 19, Oksiliano Kaleng. Nomor punggung 15, Fahmi Konto, dan nomor punggung 23, Michael Kambe. Dengan official team, Adi Bayau, manajer tim, Rajab Talib, pelatih kepala, Charles Dolo Lambung, asisten pelatih, Ivan Yulianto, asisten pelatih, Adi Pratama, pelatih kiper, Indra Liunsili, kitman, dan Asro Sugianto, medis. Persmin Minahasa turun dengan kostum baju putih, celana putih, dan kaos kaki putih. Sedangkan untuk Tahuna FC, celana hitam, baju hitam, dan kaos kaki hitam. Inilah susunan pemain dari kedua tim yang akan turun bermain pada sore hari ini. Selanjutnya, perangkat pertandingan yang bertugas di sore hari ini. Wasit, Stephen Poli Mitchell. Asisten wasit 1, Novri Kasalang, Manado. Asisten wasit 2, Agus Masrudo, Manado. Dan wasit cadangan, Tommy Manggopa, Bolmong. Inilah daftar susunan pemain yang akan bermain pada partai final Liga 3 PSSI Sulawesi Utara di sore hari ini. Dan kepada penonton, sampaikan selamat menyaksikan. Aman, Mang. Nah, ini namanya besar. Oh iya, betul kan. Yang gawang. Yang gawang. Sesaat lagi pertandingan akan segera dilaksanakan. Dan sebagai informasi tambahan, referee assessor pada pertandingan kali ini, Becky Pangerapan asal Minahasa, Match Commissioner Jeffrey Talumepa asal To, dan General Coordinator Hendry Rodin Pandey asal Minahasa Selatan. Hadirin sekalian, mari kita sambut tim Tahuna FC dan Persmin Minahasa. Keluar nomor punggung 18, Giovanni Valentino Somala, masuk nomor punggung 17, Muhammad Randa Makalawa. Tambahan waktu 2 menit. Tambahan waktu 2 menit. Telah selesai dengan skor sementara Tahuna FC 0, Persmin Minahasa 0. Selamat datang kepada Ketua Asprov PSSI Sulawesi Utara. Kita beri aplaus kepada Bapak Joune Ganda. Selamat datang dan selamat menyaksikan. 3 Provinsi Sulawesi Utara tahun 2021 akan segera digelar. Kami menghimbau dan senantiasa mengingatkan kepada hadirin penonton sekalian, para suporter, untuk tetap mengenakan masker dan menjaga jarak. Persmin Minahasa menggantikan pemain, keluar nomor punggung 2, Juan Dopandi Makaangkung, masuk nomor punggung 7, Renaldi Bella, keluar nomor punggung 23, Fikran Sudiman, masuk nomor punggung 6, Chandra Adiguna. Minahasa menggantikan pemain, keluar nomor punggung 9, Andika Rohansa M. Mokran. Masuk nomor punggung 19, Rigelkan Gerando Maniking. Tahuna FC menggantikan pemain, keluar nomor punggung 25, Rizky Mokoagow, masuk nomor punggung 13, Hartuo. Keluar nomor punggung 27, Yeskiel Supit, masuk nomor punggung 21, Adityo Idris. Keluar nomor punggung 28, Gusnaldi Hapendatu, masuk nomor punggung 11, Rai Martin. Menggantikan pemain, keluar nomor punggung 7, Renaldi Bella, masuk nomor punggung 13, Maldini Julio Tauki. Tahuna FC menggantikan pemain, keluar nomor punggung 77, Antonio Ondala, masuk nomor punggung 15, Fahmi Ponto.